का रे चिंट्या, कोण है का रे ई? अरे पेलवान दादा, ई यूट्यूबर है, यूट्यूबर। का रे कई या यूट्यूबर कई, सरकारी नौकरी कई? क्यां का यूट्यूबर है का रे ई? अरे यूट्यूबर सरकारी नौकरी कोनी, ये तो यूट्यूब पे वीडियो बणावे, फेमस है ई। जनता होना यूट्यूबर के, यूट्यूबर। अच्छा, इनको मतलब ये वीडियो बणावे है नी? हाँ, ये वीडियो बणावे खतरनाक खतरनाक। तो का रे वीडियो बणाईने ना अणा के मले, न्यू फोकट टेम बर्बाद करे, दन दानकी के जावे कोनी ने अणा के सामान माट्या करे ने, कई मले का रे अणाए यांती? अरे दादा रे दादा, तारे दिमाग है कई? ई जो काम करे नी, अणाती पैसा मले, ने अपे दानकी करां कोनी, वंती वद्दू पैसा दाड़ा में मले। यूट्यूबर के अणाए, न्यू कई चूत्या आदमी थोड़ी कई। वाह यार, तने बहुत जोरदार बात की। मुझे तो आज मालूम पड़ी कि वीडियो बणावीने पैसा भी कमावे। जदी कई पेलवान दादा, तू कणा कसी पुरानी सोच को रही गयो तू। आज का जमाना में देखे नी, मनख कई को कई कह दिया। वैसे ही का रे अणा को यूट्यूब को चैनल को नाम कई अणा को, मु देखूं अणा का वीडियो कसा बणावे। दादा, अणा के चैनल को नाम है क्रेजी XYZ। बहुत ही शानदार वीडियो बणावे, खतरनाक खतरनाक एक्सपेरिमेंट वीडियो। इंडिया को सेकंड सबती बड़ो यूट्यूब एक्सपेरिमेंट चैनल है यो, ने बहुत शानदार और डेली वीडियो आवे। या सबती बढ़िया खास बात है अणा की कि 2 साल ती लगातार वो डेली वीडियो अपलोड कर रिया है। अबार जाऊं घरे जईने अणा को चैनल देखूं, कशा कितरू कई, पछे मु ई वीडियो बणाऊं, अणा कह दिगो ने मु ई फेमस हुआ। का रे कई वातां कर रिया रे फेमस हुआ की? अरे बा, मैं यूट्यूबर के बारे में बात कर रिया, यूट्यूबर कोनी, क्रेजी XYZ। हाँ, जो XYZ यूट्यूबर जो। अरे बा, ती जाओ यां ती, ताके पल्ले न पड़ेगा, हर दाण ती जाओ ने हर कई क्यां करो यां ने, ताके पल्ले काई पड़े कोनी ने यूं बापड़ा अणा दर्शका को टेम खोटी करो ने, यूं हर कई क्यां करो ती ने, जाओ जाओ ती यां ती। का रे टिप्पन, तू मां हामो चड्डी पेरता ही कियो ने मारे हामो हामो बोल रियो तू, है? अरे, हामे बोलवा की बात कोनी बा, मैं बात ही यूट्यूबर की करां, ताके समझ में नी आगा तो फिर ती यूं हर कई काई यो टेम खोटी कर रिया, जाओ नी आड़ा ताके बेचावा मक्या कई जावा माते ही जागा विराश्याम दा। अरे बेटा, मु सकल ती ने उमर ती भले बूढ़ो हूँ, पर थारती ज्यादा ज्ञान है मो। सब यूट्यूबर ओळखूं मु, टेक्निकल गुरुजी ती लीने टेक बर्नर ने सब, आशीष चंचलानी, राउंड टू हेल ने केरी मिनाटी ने तू जतरा यूट्यूबर है ने और केवे तो मु ओळखूं ने मिस्टर इंडियन हैकर के जे खो जी की बात करी ती के सबके ओळखूं मु, कई बात करी देखां तू। अच्छा बा, ताए सब यूट्यूबर के बारे में मालम है, तो यूं बताओ, अबार ढिंढोरा जो है, वा सीरीज कन्ने बणावी, देखां नाम बताओ देखां उनको। मु कियो तू? अरे बताऊं नाना, बताऊं। भुवन बाम ने बणावी वा ढिंढोरा सीरीज, आखी देखी मेली मने। जतरा भी सीजन है, सात आठ कतरा सीजन है, सब देखी मेल्या मने। कई वात री तू वो देखां। अरे टिप्पन, तने न्यू ही अणा बा ती यूं ही पंगो लियो यूं ही। अणाए सब मालम है सब, तू कई कहना है, तू तो खाली अणा दर्शका की दे कि बा तो वीडियो में आवे तो भी ती लाइक नी करो, ने बा कतरी बढ़िया बात की दे तो ही लाइक नी करो ती। ने देखां आज तू की दे टिप्पन, लाइक कर दे, कर देगा, नी करेगा तो वाह। ये बात हमेशा ही है, लाइक करो, लाइक करो। पर मारा बेटा कई दर्शका कई देखी चल जावे, लाइक भी न करे, शेयर भी न करे, की दे यार अणाने। तो नमस्कार दर्शकों, तो मु ताए केणो चाहूँ कि वीडियो लाइक कर दो यार। अणा बा ने कतरी शानदार बात की। अतरा बुढ़ापा में कोई यूट्यूबर है मालम राखे कई? आशीष चंचलानी ती लीने यूट्यूबर केरी मिनाटी ने राउंड टू हेल ने एल्विश यादव ने हर्ष बेनीवाल ने सबके ओळखे ई। तो लाइक कर दो यार, अणा के भले यार ती लाइक ही न करो, या के बात वी कई यार। रोज दन मु एकीस बात कूं, वीडियो लाइक करो ने शेयर करो ने सब्सक्राइब करो, ती कई नी करो। आज तो ये टिप्पन भी की रियो है कि लाइक कर दो ने शेयर कर दो, नाना बा का चैनल है आगे पोसाओ। ती मारा चैनल घणा पासे राख दियो यार, ताने ने सब्सक्राइब नी करी यार ती। या का बात वे गई यार, सब्सक्राइब करो नी यार, आपणा दोस्ता कीने शेयर कराओ ने सब्सक्राइब कराओ, आपणा दोस्ता को सब्सक्राइब करेगा यार, सब्सक्राइब करो।